Tiwlafin-a gant tin lbni nɣ tuska. Nsnti s-udɣar-ad amzwaru lliɣ tlla tzduɣt-a ur ilin s-iseqqal. Lbni zɣ 2011. Tigmawin mqqurnin ɣ-mnawt tisitin ilin tiyyaḍ ɣ-tisit tamzwarut. Mac maya-d ur gis llant twtlin nɣ ccuruṭ n-tudrt, zund lizigu d-waman d-tifawt. Iɣ tlla illa ma tlkm stɣarast ur ifawn, zund aḍwar n-Ḥmmu d-Ccican d-wiyaḍ. Kullu midn zdɣn ɣ-mmas n-tgmma n-lbni lɛcwa'i ur ṭṭafn la ḍḍu la aman. Ṭṭafn ddrrit-nsn, ran ad ẓrin ḍḍu, ran ad ẓrin aman, ran ad darsn iwffr kulci ɣ-mmas n-lmaḥal-nsn bla sul ttagmn ɣ-mmas n-sqayat. Tga mnṭaqa sinaɛiyya, mnṭaqa filaḥiyya, yaɛni ad-istwrad midn tuggt l-lmudun. Ɣayan af a ttili lbina lɛcwa'iya d-kuyan inna ɣ iḍr ibnu, yaɛni ur a itfkkar i-lɛawaqib ɣid s lguddam. Mn 2011 lliɣ tlla tsunami yan lbina lɛcwa'i ɣ-glis s-ttinin. Aman ɣwili bnanin ɣila ɣ-glis ẓram, aman ur llan, ḍḍu ur izri. Adɣar amzwaru iga Aẓru ɣ-Ayt Mllul. Midn stin tazdɣt acku kuyan ira ad isti tins. Aylli yujjan tuggt n-tɣrmin zund Inzggan d-Ayt Mllul d-tɣiwanin yaḍnin ad darsnt yili umukris ɣ-tuska d-wafulki-ns. Maynit nuggatin ɣ-tuggt n-iḍuran ɣ-Tarrast, ɣ-Lxcica Awccaḥ d-Bijdign d-Lbrj Utrki. Inzggan ɣikullu kullu tsnm tga yan lmawqiɛ iqtiṣadi lli bahra imqqurn. Ɣayan af midn ar ttirin ad tstaqarn ɣ-ammas lminṭaqa s-aynnaka illan. Ad-ittackan ḥtta zɣ ammas n-brra lmdint n-Inzggan fad ad-bnun ɣi. U midn-ad ad tn ur nɛtabr annahu skrn xaṭa. Walakin midn ssakan iga ḥaqq mcruɛ wifq fiɛlan yat lqawanin igan mḍbuṭa. Ɣassad ar nttini sulṭat liqlimiya d-lmaḥlliya annahu ad-gawrn d-midn-ad. Mumkin ad-disn afn lḥll. Tazdɣt igan tin lḥḍi ittiwskarn s-bla azrf ɣ-tuggt n-idɣarn ɣ-laḍruf n-Ugadir. Iga mayan tawuri iẓẓayn i-imstggarn ɣ-ufukku-ns. Ig mayan ula tayafut aylliɣ ur tẓḍar awd kra n-tɣrmt ɣ-tɣrmin-ad ad-ṭṭf nɣ ad-tskr lmuxṭṭaṭ n-ttahi'a ɣ-nit tga Ayt Mllul d-Inzggan.